मम्मी, कतरू मोड़ू वई ग्यू, डॉक्टर साहब कदी आगा? मने सर्दी ती हा बी लेवई रो शी हालत वई गी मारे। अरे आये रे, कीधु तूने मत खा दही ती रोटो, मत खा। के मने तो शाका हाउ नी लागे, शाका हाउ नी लागे, या वई गी सर्दी। अरे तू बक्या मती, मार ती बोलाई रू नी। जाने ना, कमाड़ खोली ना तो। अरे कमाड़ खुल्लू दे, वणा बारते खेसवा रू के। ओ सविता जी, मु बबीता, कमाड़ खोलो। बबीता जी, बारते वरो खेसो, बारते वरो खुल जागा। अच्छा, इतरे कई। या और आई गी मातू खावा। कई वई गयो नाना रे? हो, इने यो वई गयो, सर्दी वई गी। अरे यार, सर्दी वई गी तो इलाज कराओ के। मने तो जरा, खाली जरा सर्दी वई जावे तो मु डायरेक्ट डॉक्टर कने जाऊं, ने डॉक्टर ने घरे तेड़ लूं। आपणा ने कई टेंशन नी वे, पैसा वाला हाँ यार मैं। मु बुलाऊं के डॉक्टर ने? मारी ओळखाण में नरा डॉक्टर है, बस थोड़ा पैसा हमता लेगा। नी, नी, मैं बुलाई दा वणा पवन डॉक्टर ने। अरे, किने बुलायो यार, कतरो सस्तो डॉक्टर ने, कई इलाज ही नी आवे विने। मने केता, मु जावरा ती बुलाती, जावरा ती। वा, बुलाई दो। वा, रेवा दो यार। अबे वो पवन बुरू मान जाएगा फिर, के आणा भाभी मारो गराक खोल दो। और कई साड़िया वाड़िया लाया के नी लाया एलके? एलके तो खाली मु एक साड़ी लाई 400 रुपया री, बस। मु एलके दो महीना वैया, मैंने 10 साड़िया ली, ने वे भी 10,000 ती कम री कट कोनी। सब होनू जड़ दो को है सब पे। 10,000 री साड़ी पेरी ने क्यां जाणू थाने? 500, 500 री हाउ मले। वताणु पड़े हो, मैं अमीर हाँ के। अब बेचारा थे गरीब हो, तणी थाने भी कई गलती हो, कई गलती है। वो तो थाना नसीब। ले आलू, टमाटर, गोभी, भट्टा, बिजारू। ले पीरिया, तू हुजे, मु शाक लेन आऊं। ते यां ती लावा, गाम में शाक लो। अरे यार, मु थाने मालम, इंदौर ती सब्जी आवे मारे घरे, इंदौर ती, इंदौर ती। ने अगर कदी मु लेवान जाऊँ नी, तो थाने मालम काय में जाऊँ मु? मोटरसाइकिल ती जाता होगा। बीएमडब्ल्यू ती। तीन तीन बीएमडब्ल्यू है, बीएमडब्ल्यू। वणा ती जाऊँ मु शाक लेवाने भी। ने अबार तो नी मकोड़ा पप्पा ही कही रहा था के थने, तू अतरे बीएमडब्ल्यू में जावे ने, मने हाउ नी लागे। तो था वास्ते रोल्स रॉयस लावांगा ने शाक लेवान जाजे वी। तीन तीन बीएमडब्ल्यू। थाने कतरी गाड़ी है? माने भी है चार गाड़ियां, दो मोटरसाइकिल है ने एक यो जीप है ने एक ट्रैक्टर है। ओ, वणा के गाड़ियां के कई, नकली माल है। मारी पकोड़ा पप्पा तो कही रहा था, मकोड़ा रे अबे लावांगा यामाहा गाड़ी। ने बुलेट लावा रू कही रहा था, मैं कीधु अतरी जबरी लानी आपणे तो। अरे पर कई करा यार, थे अरे गरीब हो, मैं अमीर हाँ यार। ओ, मैं कोई गरीब नी हाँ, माने भी कई 20 लाख रो मकान है, कई यूंज थोड़ी कई। कतरा? खाली 20 लाख। 1 करोड़। 1 करोड़ रो खाली सीमेंट रो मकान है। ने वड़े मायतर तो सामान है नी, सब एक्सपेंसिव, अमेरिका ती आया थको है। कम ती कम पूरो मकान सामान ने अगरू गणो तो 10 करोड़ ती ऊपर जावे। अरे अमीर आदमी री गिनती में आवा, अमीर आदमी में। ओ, थाने तो 20 लाख रो मकान। मम्मी, रोटी करे ने। अरे गैस खत्म हो गयो रे, सुल्ला करू, रुक। अरे यार, मैं थाने अतरा भी गरीब नी हमजता यार। मारे घरे थाने मालम, चार नौकर खाली शाक रोटा करवा हाते, ने गार्डन में पानी ने ई जूस वूस लावा हाते, सब अलग अलग। खाली रोटा करवाते चार नौकर राखी दिया क्या? अमीर वणो यार, थे एक नौकर तो राखी सको, चार नी तो। अरे नौकर तो कई दो था, तो भी नी गया। अरे पया दे सब टके हो, थे पया किन देता होगा? एक नौकर मारे हर महीने 20 लाख में पड़े। थान तो मालम है जे मकोड़ा पप्पा कतरा कमावे, एक महीना रा 50 लाख रुपया। तो अने पीरिया रा पप्पा भी कमावे 20,000 रुपया महीना रा। खाली 20,000? ओ, थान ती तो 10 गुणा कई, 1000 गुणा वत्ता कमावे अने मकोड़ा रा पप्पा। डीजे आयो, देखा बारते। ओ, आवा दो, आपणे कई वाता करो। और कई नयो सामान कई लाया? कई नी लाया नयो सामान तो एलके यार, एलके थोड़ो तंगी पड़ री है घर में सामान री। अरे तो थाणो के सईजे नी, मार वा ती लाया जो, पैसा वाला हाँ मैं, पया सईजे तो वगर ब्याज तो मत लाजो, बोले पैसा नी लांगा ब्याज, खाली तेत मणा ने मूल देजो खाली। नी, नी, नी सईजे। और पीरिया, वई गी परीक्षा, अबे कणी स्कूल में जाई रो है? सरकारी में जाई रो यो तो। हैं? सरकारी में तो थान सोरा ने। मारो सोरो रतलाम जाई रो, रतलाम। 1.5 लाख रुपया महीनो पड़ रो वेरे। कई यार, कई थोड़ा तो अमीर वणो यार, इने सरकारी में तो नी, प्राइवेट में भणाओ। कई रहा हेलके जावरे मेलांगा। नी तो मार सोरा हाथे मेल दो वा, रतलाम। 1.5 लाख रुपया महीनो लागेगा। अरे नी, कोई बड़ी नी, कलेक्टर नी बन जाएगा। अरे पर 20,000 रुपया महीना में कतरुक करो यो, एक महीना रे 1.5 लाख रुपया सईजी रा ने। वा, अबे मु जाऊं, कई है कनी, मारे नौकर भी घरे हुन्नून रहेगा कट। वी कई हनी शाक रोटा मा मने पुसीन करेगा, न फेर लेट वई गयो तो मु बकूंगा तो फेर रोवेगा। मम्मी, अणा घर में अतरा पैसा है, आपणे अतरा गरीब का वा था? कई कोनी रे नाना, गाडर पट्टी रू घर है, ने वात कर रा खाली, मारी 10 करोड़ रू घर है। अणा घर ती आपणू घर हाउ है, खाली फेंकवा रू कई दो ना, कई टक्की वाला घरे सा बी नी पावे।